Tout oditè a RVM, kèlkanswa mannyè lakèl zòt konèkté zòt, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou, an jòdi mèkrédi 5 jwiyé 2023. Lèson-la ka kontinyé é nou kay vwè viv adan lwanj a glwa a'y. Éfézyen 1 vèsé 3, é rété maké adan Lèspri-la. Twouvé'w béni, Bondyé, Papa a Sényè an nou Jézi Kris, ki béni nou dè tout sòt dè bénédiksyon èspirityèl adan sé koté sélès-la an Kris. An Kris nou ka priyé. Papa, aprann nou a viv adan lwanj a glwa a'w. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Éfézyen 1 vèsé 11 é 12 ka di nou, an li, nou osi nou divini érityé, adan on sa ki la pou nou, ka swiv chwa a sila ki ka fè tout biten dapré sa volonté a'y konséyé'y, pou kè nou o sèvis a lwanj a glwa a'y, nou ki an avans té ka èspéré an Kris. Monchè, sé kwayan a Éfèz la, yo té ka sanm sa kè yo té pèd nèt sans a idantité a yo antan kè krétyen. Yo ka sanm sa kè yo té pèd kouraj. Éfézyen 3 vèsé 13. Dapré sa kè i té di avan sa, adan Éfézyen 1 vèsé 3 a 5, Pòl tini lidé-la dè konsolidé idantité a yo a krétyen. É wi, sé pasaj-la ki ka di kè i prizonyé an Kris Jézi, pou zòt ki pa Jwif. Asiréman, zòt tann palé dè sèvis a Bondyé-la, adan bon kè a'y, i ban mwen misyon-lasa pou zòt, pou sa réyalizé plan a'y. I ouvè zyé an mwen pou fè konnèt pwojé-lasa ki kaché. An ka vin palé zòt dè sa tibren. Lè zòt ké li lèt an mwen, zòt ké pé konprann kijan an konnèt mistè a Bondyé réyalizé pa Kris. É mistè-lasa, sé kè Bondyé pa té fè sé zansèt-la konnèt sa. Mé jòdi-la, pa Lèspri a'y, i sòti fè'y konnèt. Wi, pa sé apòt sen-la, é sé pwofèt-la. É wi, tini kwayan, a pa paskè sé o ti bonè chans-la, é dapré bon plézi a plizyè kalité a divinité, oben pwisans astral. Yo sé pitit a Bondyé-la, Éfézyen 1 vèsé 5, é pòt-la ouvè pou yo pou on pakèt bénédiksyon pa Kris. É sa, si baz a konsèy ki ka antré an pwofondè, é sé désizyon-la pou tout tan a Bondyé. Objèktif-la, konsèy-la, é volonté a Bondyé ki mèt an plas adan lavi a yo, dapré pli gran plan a Bondyé, dè sanblé tout biten an Jézi Kris. Éfézyen 1 vèsé 10 é Éfézyen 1 vèsé 11. Yo pé tini on konfyans solid adan pozisyon a yo douvan Bondyé é adan éfikasité a sé bénédiksyon-la kè i ka bay. Vi a yo pou montré mésaj a sé Éfézyen-la, adan Éfézyen 1 vèsé 3 jis vèsé 14. Bénédiksyon pou Bondyé, Papa a Sényè nou Jézi Kris. Alò, mi on ti ègzèsis pou nou sa fè. Konparé sé sitiyasyon a lidé a éritaj-la, adan Éfézyen 1 vèsé 11, vèsé 14, vèsé 18. É dapré zòt, poukisa lidé-lasa i enpòtan pou Pòl? É wi, pasaj a Éfézyen 1 vèsé 11 ka di nou kè adan Kris, Bondyé ban nou pa an nou pou sali-la, ka chwazi nou an avans dapré pwojé a'y. I fè tousa paskè i désidé sa é paskè i té vé'y. É vèsé 14 la ka di nou kè Lèspri-lasa sé prèmyé pa a sé byen-la kè nou kay risivwa dè Bondyé. Nou ké trapé lè ou vwè nou ké totalman délibéré dè mal-la. Alò, annou chanté glwa a Bondyé. É li, vèsé 18 la ka di nou, an ka mandé'y dè ouvè zyé a entèlijans an nou, dè entèlijans a zòt. Konsa, zòt ké pé konnèt èspérans-la kè i ba zòt, lè ou vwè i hélé zòt. Zòt ké konnèt jan sa bèl sé richès a sé byen-la kè i ka ba tout sila ki sé ta'y. On kèsyon, monchè, èskè zòt ja risivwè on éritaj apré kè on moun mò? Pétèt kè on fanmi lésé zòt on trézò ki ni bon valè, oben on bon kantité lajan. Dapré Pòl, konsékans a mò a Jézi ka fè kè sé krétyen-la yo risivwè on éritaj a Bondyé, Éfézyen 1 vèsé 14, é yo divini on éritaj pou Bondyé, Éfézyen 1 vèsé 18. Adan Tèstaman Pasé-la, pèp a Bondyé-la té dépafwa konsidéré kon éritaj a'y, Détéwonòm 9 vèsé 29, Détéwonòm 32 vèsé 9, Zakari 2 vèsé 12, li tousa. Santiman-lasa dè twouvé'w oben dè divini éritaj a Bondyé, ében, i klè adan Éfézyen 1 vèsé 18 la. É sa ka sanm sa kè sé osi sans-la a èksprésyon-la kè yo ka sèvi adan Éfézyen 1 vèsé 11. É nou pé tradui sa pa, an li, nou divini on éritaj. Antan kè on éléman ki an mitan a idantité krétyen a yo, Pòl vé kè sé kwayan-la konnèt valè a yo an zyé a Bondyé. Non sèlman yo tini on éritaj a Bondyé, Éfézyen 1 vèsé 14, Éfézyen 3 vèsé 6, kè nou pé vwè osi adan Éfézyen 5 vèsé 5, mé yo sé osi éritaj a Bondyé. Alò, ki diférans ki tini ant lèfèt dè travay pou obtyenn on biten é lèfèt dè érité? Ki mannyè kè lidé-lasa ka pèmèt nou dè konprann sa kè nou trapé an Jézi Kris? É wi, é nou ka bout konsa, oditè a RVM, é nou ka priyé Papa. Papa, mèsi pou éritaj-lasa kè ou ban nou, mé osi éritaj-lasa kè nou divini. Lè ou vwè yo ka vwè lavi an nou, fò yo vwè mésaj-lasa ki tini adan Éfézyen. Bénédisyon pou ou, Bondyé, é Papa a Sényè nou Jézi Kris. Annou pa pèd idantité an nou, annou pa pèd kouraj, nou pa jis la konsa, nou tini on misyon. Kè tousa antré adan lèspri an nou, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.